Tâm gâp tâm bri yôk bri yang tu, tu hên sopal ntŭk bri yôk. Hôm du mong hôm tât nă. Ueh. Ita jai ta yôk tu. Ueh nă. Nă bri yôk tu, tu ueh nă. Bri ta ŭm bi tu. Nơ bri yôk bri yang phai sopal sur lưn phai ăp ntŭk. Ong kit. Bai ndeh, bai klei, bai bri, bai ta, bai ntŭk ăm. Rlau ueh mchu băt. Ntŭk pâl tu rim ntŭk rlau. Dŭt ueh nă hên dŭt. Sa khom lơ thơt. Bri yôk, bri hiu đăng. That's how I hit the gas and jump. Look, what that like a turbo? Sound like a little turbo. That shit's good, so I can feel that shit. Bol kônh men lơ hŏ lơ pene ta. Hŏ. Sound like four cylinders, bro. Ồ. Thei tha pơk lĕ tât hŏ pă kit. Ba lŏt kuê ntŭk tâo hŏ. Pă yơk kung kuŏng yơk tu nă. Tâm yôk ta đăng hiu pơnam ta. Ueh, tâm pĕ ta. Nă, pă thei măt pă, da măt bri, ueh, ueh. Ntŭk măt so. Getting hot. Oh, get off in my truck. Nă, măt ăp tê sau nă. This shit took. Nă, ntŭk. Kan, tơ rlau dŭt ueh đăng ntŭk. Nê kơr gêt khay tŭt. Khay tu. Mă lau ntŭk băt pă mă nê. I said, so. I like low car. Nâng mì nè ta. Nê tăch. Nâng mì nè chị ai, đang làm bao lâu ai không em? Nkoch, ai nkoch cho. Shit, it's like AC belt and shit. It's hot as fuck. Jêh ndŭl bah. Sâu bri ngai mdê, an dê hăng. Then it disappears slowly. Good luck. 3,000. That's crazy, man. I feel like there wasn't something. Yeah. Well, but it's doable for you. You know how they do the old mail? Yeah, they use that whole thing, and they build over it. It's the same way. That's how people build the carbon fiber bike parts. Just look it up. Try it. Once I'm gonna run, I'll try all that shit, bro. Yeah. I got you, bro. End of this year, if people don't wanna loan this year, I said, I'm, Santa, I'm not gonna get you a better one. Next year. Man, I'm guessing the Mustang shit is sad. You ready? Smoking left and right, you know what I'm saying? Ừ, sau tay đăng. What's up, bro? Something new? Ừ, tam sau tay du hŏ. Mra mâu. Ừ. Hên cho tay ndeh. Mpôl pơ dơm cho ndeh ê dơ. Ơ, lăp ta tâm trôm ndeh đăng. Ngŭr rŏn mpôl tŭ dak. Cho, cho tŭ. Ndeh ba ngơ rơ̆k măk rơ̆k măk rơ̆k măk bol. Ntŭk nơ tê hŏng mi kôl. Lar may. Kala pala may hă. Hôm tơ tơ insan hôm. Ba hai su pal sur lưn. Na, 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 ai mơ pơ dơ. Ma kon sau tê bri phay da phay. Hai kôl gê bor sau ma chưng. Ô, nên hôm kit. Ta krông ta bre ta bơ sau hơ kin đık sau. Năp oh năp kon năp sur năp iăr groi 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 chu sau. Ô, yot ndeh phep kai hoch kan. Lăn oi băt. Hiu tê tang hiu tê se băt. Bri, hiu tâm bri, rong, rong. Tơp ai ung may ơi, pê lah măt bri măt dak. Ô, phải ăn soi bri. Tâm yôk âm, tâm yang âm, tâm lŭ âm, tâm klêr âm. Ô, lah ueh lah rơi kon sau men uănh dơ ñu dơ may. Dơ hên su pal lu may. Mơ dun tơ dun kuai ta ta nar, dơ sau rơ kung ñu dơ may. Lah ueh may, ăn uănh bơ.